Pronto? Oh, mbare! Oh, mbare Jonathan, ciao! Semu troppu persi, mbare. Ma dove sei? Ti sento un po'. Ma semu troppu cunsumati, mbare. Che è successo, Jonathan? Chi c'è, mbare? Chi uri su, mbare? Ma chi uri su? Che ora è? Sono le 13.30. Quantu? L'1.30. Mbare, ma l'una e mezza. Di quale giorno, mbare? Oggi, martedì, giorno 7. Di quali mesi, mbare? Maggio, maggio. 7 maggio? Di quali anno, mbare? Jonathan, dai, non fare lo stupido. Mbare, semu troppu cunsumati, mbare. Allora, aspetta, ripeti, chi è oggi, mbare, martedì? Martedì, martedì. Allicca Mastice, quannu vinni dd'amicu to, mbare, ca ni spaccau u ciriveddu, mbare. No, aspetta, non mi dire che è tornato Enzo Van Basten dall'Olanda, no. Vinni unu, mbare, ca non canusceva, iu non l'aveva vistu mai, si chiama Pippu ca non ci cuppa, mbare. Pippu ca non ci cuppa, mbare. Mbare, pari chiddu ca non ci cuppa, mbare, ma ni spaccau u craniu, ma ni ammaccau u ciriveddu, ma ni spaccau tuttu, tuttu, tuttu paru, aveva neurone, mbare. E te l'ha distrutto, l'unico che t'era rimasto. Tutta nuttata stu neurone, avi na notti ca jetta schighi ndo me ciriveddu, mbare. Ci haiu un neurone ca jetta schighi, avi na nuttata sana, Allicca Mastice, stacchi ma batteria, mbare! Almeno te n'è rimasto uno, anche che jetta schighi, però quantomeno te n'è rimasto uno, Mbare, ma è neurone troppu persu, mbare, ma non si può fare niente. Ma io immagino, ma non c'è il trapianto di neuroni, mbare? No, no, non credo, non credo. Allicca Mastice, ma non si possono assumere neuroni per via orale, per esempio, niente, vero? Completamente, mbare. Io immagino questo neurone che ti saltella dentro la tua testa, che fa così. Mbare, già se saltellava vuol dire che era vivu. U miu, mbare, è un coma completo. Cioè, mbare, u vuoi sentiri, mbare, comu fa u me neurone? U stai sintennu? U senti chi haiu nta testa stu mumentu? Mbare, l'haiu nta ciriveddu. Tu la senti questa musica, mbare? Io la provo, mbare, tu la senti? Allicca Mastice, tu la senti questa musica, mbare? Jonathan! Troppu persu, mbare. Comunque, va. Io così non riesco ad andare avanti, però. Ho telefonato, mbare, perché volevo partecipare all'argomento, mbare. Sì, dimmi, dimmi, dimmi. Mbare, ingredienti, mbare, ingredienti per la pizza con la lettera S. S. Dunque, mbare, spinaci. Spinaci. Sì, mbare. Ti l'ha fumatu mai spinaci, mbare? Ti l'ha fumatu mai? La vuoi smettere? Allora, mbare, Jonathan, u sai nnô nostru gruppu cu si fuma spinaci? Vediamo, vediamo. Ma comu, mbare? Pippo Braccio di Ferro, mbare! Cu si pò fumari i spinaci! Effettivamente, con quella mano motomatica. Ma no, mbare, perché è Braccio di Ferro, è Braccio di Ferro, anche per quello. Ma mbare, sugnu troppu persu, sugnu troppu cunsumatu. Aspetta un minutu. Jonathan, ma perché non cerchi di riprenderti un po'? Fai na cosa, mbare, inchi a vasca 'i bagnu di ghiacciu, mbare, ni tuffamu, mbare, troppu persi, mbare, troppu persi. Vabbè, mbare, magari ca n'arruspigghiamu co friddu, tu chi pensi, ca câ fruntata, mbare, n'arruspigghiamu, un coppu di frunti nta vasca 'i bagnu co ghiacciu, mbare, sai chi è, un coppu precisu. Comunque, compare, ce la puoi mettere una canzone che ci sveglia un po', qualche cosa di movimentato? Ce l'hai qualche cosa bella, qualche cosa... Possiamo provare con... No, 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 guarda, aspetta, ti sveglio io, ti sveglio io. Mbare, azzicchimi la spinnula, mbare, fai qualche cosa. Mi stai accappottannu sulu, mbare. Ti sveglio io, guarda, senti un po' cosa ti preparo, guarda, questo è meglio di un cocktail di quelli allucinogeni, guarda, senti un po', senti un po'. Con questa ti devi svegliare per forza, eh. Bella. Allicca Mastice, metti chiù forti, mbare. Ma comu, mbare? Ma picchì non si metti chiù forti? Eh, mi raccomando, eh. Ma una catasta, gli spinaci non si fumano, si mangiano. Ciao, Jonathan. Va bene, va. Oh, Allicca Mastice. Mbare. Ammogghia, mbare. Ammogghia, mbare, ammogghia questo asparago, mbare. La smetti? Ah, non mogghi? Oh, mbare, l'asparagi ni fumamu accussì, come si giovano? Ciao, Jonathan. Dai, vabbè, ammogghia tu, non si dica cacocciula, mbare, chi tu che c'è? Sì, troppu persu. Mettaccillu puddisinu, mbare, ca veni bonu. Ciao. La cacocciula ci sta. Allicca Mastice, allicca cca, mbare.